Ebwalara lem ituŋa mam aomitos bala ikokolak lueipone kalo kedoloto caloi. Abwaŋun na ikokolak kalu ŋes ainaki eŋarenok arieŋun aikwenyar ituŋa acoikina. Adumu eoŋ amonyo nuepolo noi ebe ejaas kwana anotin nuebaka ifek, numam erai nuabeit. Nuerai just apapulai. Konye oputos bala isirigin. Ebuni esubusit do alimun jo ebei loepol noi, agwel ikoni bore. Araba agwel akine, araba agwel ewaragi, araba agwel akokor. De gwe kine ebei loepol. Konye ojenda bebe tana kinya anotin numam erai sumabi. Iswamara diana kanyet. Emonyos ituŋa luipu Onyamigurok. Agwelar ibore doja mara adumu erasa anotin numam ejokuka. So akoto eoŋ aikwenyar ateker acoit ebe igwelari jo ikoni bore ekot aanyun ebe erasa anotin nuejokuka. Margaret Akiteŋ nayaŋarit ewarag osokoni lo Onyamigurok ŋes adiopet naaponi komodikinai kede anotin nuarokok. Atoni somakin eoŋ, abu eoŋ ayau ewarag osokoni agwela anikoku tia uniform. Adumuni ŋece twete keri kere pipi kebala ebe oya ewaragi agwel eoŋ. Ewaragi ŋon eoŋ bidipo ebala biudi. Eoŋ bedobudo osokoni ebala berian ebei kere lo osokoni. Ija ejaikin do ewaragi. Mam eoŋ ajeni anotin ba eras nuarokok. Togwelikin ewaragi dukuminyaka isaka nyeuni. Kere luarokok enyakar ŋisirigin ore. Anyikok ebal ikoku ebe eroka anotin. Atama aŋ egwapo ainton lain omor ŋatu. Maŋ abwapere adumu. John Gabriel Otim eŋarenon lo ekanisa lo Katulik ŋes abala ebe ekoto aŋor aisac agwelanar iboro kiŋa na esokoni naarai epatanikin ikokolak airod kesi. Nasodit era aŋor noi noi eutas ejakalu aiŋalaŋal. So akacoretait noi noi nejaas aŋor ŋes na ebe mam ilosi aanyun etuŋanan, ari dumun jo etuŋanan orot anu najai akurian aitalem nemosa lo esokoni. Etwana iŋalakini jo anu naarai ikamun jarere ŋacepak atemar ebe mam ejok, ŋalos atac isirigin luesokoni. Oloto atac isirigin luesokoni konye adum isirigin da luejok. Sergeant Fastino Oyugi, OC kotoma Ogolai, ŋes kwenyarit ituŋa airere anotin ejok egwelarete iboro kec. So when you have seen that note, when they are giving you a note which is very new, you first of all check behind, check inside. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.